သီလငါးပါးအကို အဒိန္နာဒါန ကရုဏာ သိက္ခာပုဒ် နော်။ နော်နော် တခွန်ဝံ တခရိုအိုက်စာ တခွန်ဝံလွတ် တခွန်ယဝံကပျံၤဆဲင်မူ နော်။ တအပျဲၢ်အနမဟောင်း တရီလွန်မွေးပေ ပောတခွန်လန်စွိုဝံတခရိုအိုက်စာ ဝံကပျံၤဆဲင်မူ နော်။ မၤနဲမ့ၢ်မၤ နီကတခွန်ခါဒၣ်အပျဲၢ်ယိုတဲ နီအီခမ်းဘၣ်ချာ ဖဝါယိုတဲနော် ဆဲးဖဝါတဲနော် အီစဲင်ခမ်းဘၣ်ချာ ဖဝါယိုအတံတာ်အကျိုးတြးကိုင်နော်။ ခမ်းဘၣ်နဲမ့ၢ်အီ ခမ်းဘၣ်ဝံဆောင် ခမ်းဘၣ်ဝံကျိုင်ခါ ခမ်းဘၣ်ဝံတွဲ ခမ်းဘၣ်ဝံနး နော်နော် အပျဲၢ်တြး ပစ္စုပ္ပန်ယိုခါအပျဲၢ်နော်။ နော် တဖဝါယိုတဲတခွန်စွိုဝံထါတဲတခါ ဝံလွတ်ထီ နော် ဝံပေါင်ကုတ်တဝ် ဝံငမ်း ဝံဆောင်ထိုင်ယါ ဝံမဲန်အိုင်ဘော်တဝ် ဝံပစိ မီးနော်ဝဲင်တစုတဲ သွက်ခွါ မိတ်ဆွေ အဲၣ်တဝ် နော်နော် တခွန်ဝံထါ မီးတဲတဝီတဝ် လၢတဂၢၢ်သတင်ကိုင်။ နော် ဖဝါယို နော်က မီးတဲဆဲးဖဝါက ကပုဇွန်ဝေးတခွန် ဝံတခရို ဝံပျံၤဆဲင်မူ နော်တ ပာ်နော်တထါနော် မၤနဲမ့ၢ်မၤ ငရၢႆးယိုနော် လင်ခမ်းဘၣ် လင်ထဲဘၣ်ငရၢႆး လင်တဲဘၣ်ငရၢႆး နော်နော် အပျဲၢ်ကိုင်နော် တဲငရၢႆးတဲ ဝံနံကၠၢၵ်ႈလဲၣ် ဝံထောင် ဝံနံကၠၢၵ်ႈ ကပုတမံၤတခွန်ခါဝံထါ နော်တ အဝ်ငရၢႆးလွတ်နော် ခဲမ်သႃလဲၣ်နော် ခဲမ်သႃတဒိုၣ်နော် ခဲမ်သႃတဒိုၣ် အဝ်ငရၢႆးယိုမီးလွတ်ခါနော်ကီးတဲ မီးစဲင်ထွာလိုနော် အီစဲင်ထွာလိုကင် လိုမွဲ အီစဲင်ထွာလိုတခရိုအိုက်စာ အဲၣ်တဝ်။ အီစဲင်ထွာလိုတခရိုအိုက်စာကိုင် နော် လွန်ခမ်း အဲၣ်တဝ် ကွီအမ်းဘၣ်တဖုသွင် ကွီအမ်းဘၣ်ဝံလောင်း တခရိုအိုက်စာလၢလွန်စွန်ရွန်တဲ အနမ်းလောင်းနော် တိန်ခိုင်တဝ် တိန်မေတဝ် နော်နော် တခွန်ဝံထါ တခရိုအိုက်စာအဝ်တဲ ယဲသြႃႇသႃတဲ တခရိုအိုက်စာပျွဲၵ်ႉထိုင် ယဲသြႃႇရွန်အဝ်တဲ ခမ်းတဝ် ယဲသြႃႇတဲ တခရိုအိုက်စာတဲ တိန်ခိုင်ညါတဝ် နမ်းလောင်းတဲ အလိုထိုင်ခါ နော်နော် တခွန်ဝံထါ ဆဲးဖဝါတဲ အီစဲင်ကင် အီစဲင်မွဲနော် နယိုခါနော် တခွန်နဲဖုံနော် အါတတ်နော် ယဲသြႃႇတဝ် ဟဲလွေဝံထၢႆခမ်းဖုံ ထူလိင်းဝံလွတ် လိင်းဝံ လဲၣ်အမ်းဝံ နော်တဲ တခွန်နီနီနော် နော်တဲ လိင်းလဲၣ်အမ်းဝံနီနီနော် ဖေးခွိုရွန်တခိုင်ယိုတခိုင်နော်ဝဲ ခွိုလွေပသၢ်နော် ထမယို ခွိုလွေပသၢ်နော် ထၢႆခမ်းယို ဝံခမ်းယို နော်တဲ လိင်းအမ်းဝံလွတ် လဲၣ်အမ်းဝံလွတ် ဖန်းနထိုင် နော် အွန်ကိုင်ထိုင်ဝံ နော်တဲ တခွန်နီနီနော်။ နော် တမယိုမုၼ်တဝ် နီအမ်းဘၣ်ဝံတခရို နီအီစဲင်ခမ်းဘၣ်ချာတခိုင်မံၤ နီအီစဲင်မော့ဘၣ်ချာတဒုက္ခတခိုင်မံၤကရူနော် ယိုကဵင်ၸါစမ်းသနော် ဖဝါယိုတဲ အီခမ်းဘၣ် ဝံလွတ်ထီ ဝံတွဲနး နော်နော် တခွန်ဝံတခရိုအိုက်စာ ပောအဝ်လိုခမ်းမီးသီတဲ လင်ထဲဘၣ်ငရၢႆး။ အီခမ်းဘၣ်နငရၢႆးဒုက္ခ အဝ်ငရၢႆးမီးလွတ်ထၢန်တဲ မီးစဲင်ထွာခမ်းလိုတဲ ထွာလိုကင် လိုမွဲ လိုတခရိုအိုက်စာ အဲၣ်တဝ် လိုလွန်ခမ်း အဲၣ်တဝ် ကွီအမ်းဘၣ်ဝံလောင်း ကွီအမ်းဘၣ်တဖုသွင် နော်နော် တခွန်ဝံတခရိုအပျဲၢ် ဒိုင်ရင်ရင်ဒီးဝေးပေနော် ဟော်ခရိုင်တိုနဲဖေးနယို။